Pembunuhan sadis kembali terjadi di Tondano. Ini video saya dapat dari channelnya Resmob Minahasa dengan judul TSK 338 Lisa Salon. Pada saat ngana bage pa korban ini, dalam keadaan apa ini korban ini? Tidur. Tidur, mangoro atau? Tidur. Tidur, so tidur. Tasono memang, tasono pulas. Ngoni tidor jam berapa, so? Tidur itu dari malam tu dia. Bale kong. Sudah dari jam 12 kira-kira itu dia. Udah tidur. Nah, motif atau permasalahan apa sampe ngana? Nah, apa ada masalah-masalah atau apa, bagaimana, bro? Sampai ngana bage pa? Kita langsung bage. Cuma apa dah? Hah? Ngana pe suara, kase kuat ngana pe suara. Bisa kasih keras suaramu, Dek? Kasih keras, Dek. Keras, ini HP ini. Doh, mo dapa lap kok gara, Dek. Lepas dulu. Di palang-palang dah suara. Ini interogasi. Ah, kasih tahu Komandan. Eh, ngana suara se kuat, ya? Iya. Ngana terakhir dia dalam keadaan sadar, ngana juga sadar, jam berapa? Jam 15. Se kuat-kuat. Setengah 11. Jam semalam. Dari mana, Dek? Dari dekorasi. Di mana? Dari Paso. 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 Kampung mana, nah? Iya. Dari kota, tapi sudah kawin. Sama dari kawin? Dari saudara. Ngana orang Paso, toh? Iya. Orang kakak? Nama siapa? Riko. Riko. Fam? Kumase. Kumase. Ngana so berapa lama dia tinggal sama-sama situ? Udah 2013 gitu situ. 2013. Ngana umur berapa sekarang? Aduh, 9 tahun dia tinggal ini, Bos. 31. Ngana ada hubungan dengan dia, toh? Empat. Kita tinggal situ pa dia. Ini ada hubungan spesial apa? Nah? Oke. Oh, oke, oke, tadi. Sudah gaji mana? Sudah gaji. Apa? Bukan tetap per minggu begitu. Per kegiatan. Kalau ada di, Oh, cuma setiap kegiatan baru ngana ini dia gaji. Satu kali kegiatan berapa dia gaji? Dikasih kali enam. Se kuat. Se kuat. 200. Satu kali kegiatan. Jadi kita mau tanya, ngana pe motif apa? Habis. Ngana pe niat, maksud, dan tujuan. Ya. Bagaimana, bagaimana dalam Hei, Apa? Banyak sekali kamera di situ. Celana ada di sana, di situ. Ini tuh kok sudah pakai darah, Pak. Jangan mantel, pakai mantel. Cuma celana pendek jeans. Pendek jeans, yang begini. Uang apa lah? Cuma itu. Sebelah mana itu? Ada cuma di situ, nah. Di situ. Iya. Main kan? Hei, ngana pe motif apa dang menghabisi dia? Doh, ini ngana pe mulu boleh se kuat bicara. Aduh. Palang-palang kuat, Uci. Pas habis minum Komix, kong. Minum Komix berapa? 40. Siapa yang minum? Ngana? 40. Ngana ada minum Komix 40 bungkus. Itu minum satu-satu. Oh, saling di. Taruh di gelas, kemudian minum satu kali. Ah. Dia sudah sadar dia bunung itu. Gelas. Baru? Duh, ini mulu ini. Boleh se kuat sadiki ngana bacerita? Pe dua kali itu no baru. Pe dua kali iko fly. Langsung fly. Baru? Pas baba gambar, kong. Baba gambar apa? Babisi, kong iblis dia. Hah? Babisi iblis dia. Sapa tu iblis? Tu korban. Hah? Sapa dia pe nama? Haris. Ngana ja pangge apa dia? So benjol testa kang, cuy. Ada yang babisik pa ngana, dia iblis. Yang babisik pa kita, bilang sapa yang bisik? Roh halus ini bisik pa ngana. Aduh, bukang roh halus itu, cuy. Ngana bage 40 saset. Bukang iblis. Bukang iblis itu, itu pengaruh obat. Ah, sapa yang bisik pa Sapa yang bisik pa ngana ya? Nah. Ngana roh Komix ngana. Kong? Oke. Ngana se kuat-kuat ngana. Dia bilang, Tuhan Yesus kata dia, dia bilang pa kita ya. Dia bilang apa? Tuhan Yesus. So bage Komix. Ngana kok pe suara se kuat. Dia bilang, Tuhan Yesus. Dia bilang bagaimana pa ngana? Yang bilang begitu, no. Dia bilang dia Tuhan Yesus. Musti bunuh pa Lisa supaya Masa Tuhan mo suru bunung orang? Ngana pengaruh obat, ngana. Pengaruh obat. Makanya kalo pengaruh obat jadi bodok, beb, jadi biongo. Masa Tuhan berbisik bilang si korban ini adalah iblis dan musti bunung pa dia. Memang biongo. Mati tu iblis. Nggak masuk surga. Kong? Bunuh iblis lah. Ini gara-gara Komix. Iyalah. Kong, kong, terus, terus. Betul itu, Komandan. Nah, itu. Terus? Ah. Iyo, kado apa yang ngana perbuat setelah pa bisikan? Kan itu. Ah. Martelu. Bisikan. Iyo. Martelu. Hah? Martelu. Ngana pi ambe martelu? Pakai apa? Oke, dia ambe martelu. Martelu. Ngana ambe di mana tu martelu? Di belakang. Ada di belakang. Ada di belakang. Atau memang ngana so sadia so lama? Dia ambe di belakang. Ah, habis bage deng martelu, dia ada tidor, bagara atau enggak dia? Dia kan dalam keadaan tidor, toh? Tidor. So nyanda bagara ngana bage? Tapi cuma bage deng dia, sampe ko bage di kapala. Lebe dulu martelu ngana se bage. Pada saat ngana bage deng martelu di kapala, reaksi dia bagimana? Cuma dia sekali Di mana ngana bage? Di sini? Kapala. Iyo, tu bonya sakit. Apa, dia pe ini, pade-de kwa ni. Sini. Hancur. Ini. Ngana toki sini. Berulang kali. Sini. Di sini. Aduh, kuat sekali. Berapa kali ngana toki? Hancur, kok. Banyak kali. So nyanda tahitung. Nah, terus itu kan dia pe sini. Dia pe sini kan Di dada rusuk kiri. Ini robek. Di rusuk ini, di bawah toto. Iya. Di antara toto ini. Robek. Kan ada robek, luka robek. Apa nggak ada bagian? Karena masih banapas, masih, tadi masih Sekuat, sekuat. Karena masih ada napas. Dia. Masih ada napas, tapi dia Kaki bangun masih begitu. hidup, masih hidup, entah. Ngana pikir tu iblis masih hidup, berarti ngana mesti bunung tu iblis. Memang ngana pengaruh obat. Pisau di mana? Nah. Dapur. Pisau, pisau dapur. Gunting itu, Bang. Pisau dapur, toh? Itu gunting. Ngana bikin apa tu gunting? Dari sisi cucu itu. Cucu. Kong setelah di ngana robek, ngana bikin apa? Terus si ambil tu pisau kan, terus cucu dalam ke atas. Dia pe jantong kan ada cabut, cabut toh? Jantong terus sempat tertarik. Hah? Jantong ke apa tu, tertarik, sempat takaluar. Ngana cabut dia pe jantong? Nah. Ih. Waktu ngana tarik jantung masih banapas le dia? So kurang terakhir-terakhir. Aduh, kejam. Ih, gili kita. Ih. Ih, jantong dia se kaluar. Ih. Ih. Ih, gili Tuhan Yesus, gili kita, Tuhan. Ih, Tuhan, sadis sekali, Tuhan. Ih, gili. Dia nda bataria di situ? Hah? Ngana ini apa yang ngana ini, anu? Oh, ngana cuci tangan, ngana, kong. Sadis. Sadis. Kong mo mana tu darah, dang? Ngana lap di baju? Ya, maksudnya hilang bunga tu darah. Hilang sendiri tu darah? Nampak darah. Bagaimana? Banyak sekali padahal sini. Ini muka kita banyak, Pak. Ini celana yang ngana pake? Ganti. So ganti. So ganti. Ini kos, ini kos. Ngana melakukan nda pake sepatu ini? Nda. Oh, sepatu kurang nda pake yang ini. Sadis, sadis, ih, gili kita, eh. Terus ngana pe testa ini, ngana kiapa? Di ruangan. Aku nanti ada pukul. Oh. Ntar nda bawa bilang tu tadi. Jangan gue ambil data di sini, eh. Kamu pikir di ruangan gua. Nih. Kong Setelah ngana Pengaruh obat ini. tahu dia mati, apa yang ngana bikin? Minta Pak Udin jo, minta Pak Udin. Sudah sempat lihat, no. Ngana lihat dia so mati, ngana tukang selimut, kong ngana baganti atau? Tapi habis baganti, pas so mo kamari, tapi dia ikut tukang selimut. Kong? Sekuat kwa. Kamari. Kamari. Oke. Ngana kamari sini? Oh, dia menyerang. Oh, menyerahkan diri. Ngana bilang apa, Pak Komandan? Coba tanya dari pos muka, no. Ngana tanya di mana? Pos muka. Ngambil apa? Pagi. Batanya tampa balapor di mana? Sekuat, sekuat. Tampa balapor di mana? Hah. Pengaruh obat, no. Oh, iya, sudah. Kemarin. Kong ngana lapor apa di sini? So bunuh orang. Hah? So bunuh orang. Terus? Cuman ada yang nggak percaya, no. Kira kita masih mabos atau apa? Sampai kita pukul. Kong? Oh, ngana bage Komix kwa 40 biji, Pin. Mana yang bage le kwa 100 biji? Enak deng Komix itu 40 biji. Rasa apa dia pe rasa? Hayal. Kong hayalan tinggi, toh? Selain Komix, apa ngana bage? Cuma itu. So lantaran Komix itu kong ngana sekelar pa dia. Sadis. Bisikan, ya? Bisikan. Nomor jo kwa tu bisik kemari. Pasang angka 39. Hah? Kita bilang karena dia iblis katanya. Iblis, iblis apa? Apa yang gua bilang kita dia bisa yang Oh. belum pernah. Kong ngana pe bini lei dong bisik lei iblis, ngana bunung lei. Ngana so kaweng? So kaweng? Siapa? Ngana? Belum. Masih cowok. Lao salah no ini. Itu ngana pake Komix sendiri atau Sendiri. Ada teman? Gua sendiri. Nyanda ada orang lain yang terlibat di sini. Cuma ngana sendiri. Kita sendiri. Jadi selesai menginterogasi TSK ini, TSK ini selesai melakukan perbuatannya, dia langsung menyerahkan diri dan datang ke Polres ini, dia menyadari atas perbuatannya. Jadi disebabkan adanya bisikan. Bisikan setan. Penyebabnya ada bisikan. Bisikan. Kenapa sampai dia dibisikin apa? Nah, jadi sebelum dibisik, dia mengkonsumsi Komix sebanyak 40 saset. Dua kali minum. Minum pertama belum ada bisikan. Minum kedua ada bisikan, langsung ada bisikan bahwa korban ini adalah setan. Dia langsung mengeksekusi. Selesai mengeksekusi, ganti celana, langsung datang ke Polres melaporkan kejadian yang ia perbuat. Namun pertama dia datang ke Polres, anggota tidak percaya. Orang ini gila, toh. Dan setelah dicek ternyata benar. Inilah orangnya. Semoga lancar jaya di pengadilan, mendapatkan hukuman yang seadil-adilnya ya, karena itu yang diambil nyawa, nyawa manusia lagi itu. Hah? Huh, sampai sekarang masih gili ta pe dada. Mungkin begitu dulu ya berita kali ini ya. Sampai jumpa di berita-berita berikutnya.